Күндтә телехәләһәчнр, эфирт «Таңһчин өдр» гидг программ. Студьд көтлҗәхнь Аҗин Светлана. Хальмг Таңһчин селәнә эдл-ахун министрин цол цаг зуур дааҗах Тимур Гаваев нарт-делкән 33-гч «Белагро» һәәхүлд орлцв. Керг-үүлдврт 10 орн-нутгудас 450 компаньс орлцв. Тер дунд Китдәс, Пакистанас, Германияс, Вьетнамас, Италияс, Индияс, Палестинас. Мана регион Беларусин һол аграрн керг-үүлдврт одсн орн-нутгин 14 субъектмүдин тоод орв. Делегац олниг соньмсулсн хальмг фермермүдин эдл-уушин салу экспозиц үзүлв. «Белагро-2023»-на туйвудт Минскин тракторн заводта бооца тогтагдв. Эн бооца Хальмгин һазрт селәнә эдл-ахуна халхар делгрлт икдүлхин төлә күцәгдв. Селәнә эдл-ахуна министерствин то-дигәр мана регионд 3,5 миңһн трактормуд бәәнә. Энүнәс 70 процент Беларусь кесн техник болҗана. Техник шинрүллһнә урһаҗах тәрә-темсин, тутрһн, боднцгиг, тарвс-гууһин аһу икдҗ, мал өсклһнә һару баһрҗ, һарһҗах махн, ноосн икдх гиҗ тоолгдҗана. Элст балһснд Алдр Төрскән харсгч дәәнә ветеран, таңһчин прокуратурин пенсионер Бова Мудаевич Бамбаевд нерәдгдсн мемориальн самбр секгдв. Бүртклһнә ведомствин һардач Виталий Семенченко ирсн улст үг нерәдҗ, прокуратурин органд Алдр Төрскән харсгч дәәнд орлцсн, хөөннь орн-нутгт йос батлҗ йовсн пенсионермүдин тускар келҗ өгдг сән авъяс тохрсн тускар келв. Бамбаев Бова Мудаевич Улан Одна орденәр, «За оборону Кавказа», Алдр Төрскән харсгч дәәнд Германь диилсмн медальмуд болн нань чигн ачлврмуд авсмн. Ирсн улс мемориальн самбрт цецгүд өргв. Хальмгин ЖКХ-н болн энергетикин министерствин ведомствин медлд бәәх учрежденьсин болн коммунальн предприятьмүдин көдләчнр бичкдүдиг харсдг өдрт нерәдгдсн «Под крышей заботы» цуг Әрәсән акцд орлцв. Организацмудин коллективс бичкдүдин болн баһчудын социальн приют дөңнв. Учрежденя сурһульчнрин төлә экскурсь болн мөр унх керг-үүлдвр бүрдәгдв. Дәкәд болхла балһсна ноһан урһмлын эдл-ахун элчнр приютин өөр урһҗах модд керчҗ ахулв. Энергетикүд көдлмшин йовудт электр күч суңһаҗ, суңһуг һазрт булв. ЖКХ-н министерствин медлд бәәх учрежденьс хог-бог зөөҗ һарһв. Келхд, цуг орн-нутгар буйнч седклтә орлцачнр эк-эцкән гееҗ, иим бәәдлд тусч бичкдүдин герт, интернатд бәәх бичкдүдт болн баһчудт дөң күргҗ бәәх таалынь ясрулна. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Белгородск областин бәәрн күн цол бәрҗәх күүнд мөңг өгхәр седв гиҗ гемшәгдҗәнә. Эн күн МВД-н көдләчд административн кодексла бичә харһултха гиҗ эн үүлдвр күцәсмн. Болв зөв харлһна органа көдләч коррупцин тускар һардврт зәңглв. Ода региона Госавтоинспекцин оперативн зәңгин тускар. Давсн долан хонгин эргцд таңһчин хаалһар 10 аюлта йовдл учрв. Энүнд хойр күн әмнәсн хаһцв, 13 күн олн зүсн шав авв. Хаалһин җисә бүртксн кемд 25 автокөлгиг согтуһар залҗ йовсн әмтн бәргдв. Автоматическ видео болн зургин зәңгәр таңһчд Госавтоинспекцин көдләчнр административн халхар зөв эвдсн 1796 шиидвр батлв. Талдан төрмүдин тускар. Эн җилин эклцәс авн алв өгдг бәәдл хүврв. Мөңгн ода негдсн алвна тоод орх зөвтә. Эн зокал организацмудын, эврән үүлддг арһлачнрин болн иргнмүдин туст көдлнә. Иим то цуһараднь бәәнә. Тиигәд эн зокалар алвиг эрк биш өгх кергтә. Болв бийнь үүлддг арһлачнр алвниг урдк кевәр эс гиҗ негдсн тоод һарч өгх чадҗана. Мөрн сарин чилгчәр 2023-гч җилин түрүн дөрвнә усиһар цаас илгәх цаг чилв. Болв алв өгдг цуг улс эврә даалһвран күцәсн уга. Хальмг Таңһчин искусствин ачта үүлдәч, хувцна болн пластикин театрин художественн һардач Татьяна Милованован «Хальмг нойдуд, зәәсңгүд Татьяна Милованован зургудт» түүрвәчин төсв Санкт-Петербургин Орс географическ обществин штаб-патьрт болв. Керг-үүлдвр Санкт-Петербургин губернаторин болн Хальмг Таңһчин Толһачин эрдм-сурһулин, сойлын болн туризмин халхар хамцу үүлдвр күцәх бооцаһар давулгдв. Байрин кемд секгдсн керг-үүлдврт мана үүдәгч баг бас орлцв. Эн зургудын һәәхүлиг давсн җил Пальмовин нертә Хальмг келн улсин музейд, Москван келн улсин герт, Әрәсән Федерацин Олна хүвд үзҗ болхмн билә. Түүрвәчин темдглсәр, эн хураңһу күцәсн кемд хувц хәләҗ, хальмгудын олн әңгин тууҗ шинҗлх арһ авв. Зургудын тәәзин бичкн бәәдлмүд үзҗ болхмн. Татьяна Милованова төсвсин онц седвәр темдглнә: хальмгудын бәәдл-җирһл амр биш бәәсн, баатрлг йовдл болсн деерән сәәхн давсн цагин оюни зөөр болҗана. Зургуд Санкт-Петербургин Орс географин обществин хойр залд үзҗ болхмн. Немр болҗ энд Хальмгур 1854-гч җил ирҗ хураҗ авсн Орс географин обществин көрңд хадһлҗах материалмуд бас үзүлгдҗәнә. Байрин кемд секгдсн һәәхүлин йовудт хальмг нойдудын җичнр, Санкт-Петербургин ик сурһулин дорд номин үзгин шинҗләчнр, Әрәсән географин музейин тууҗчнр, Хальмг Таңһчас «Хальмг үнн» газетин ах редактор, филолог номин кандидат Евгений Бембеев орлцв. Хувцна болн пластикин театрин хураңһуһас үзүлсн композиц ирсн улсиг йир соньмсулв. Зургудын төсвд соньн болн тууҗд үлдсн йовдл үзүлгдв. 19-гч, 20 зун җилин эклцәр нүүдл йовсн хальмгудын бәәдл болн мана келн улсиг негдүлҗәх тууҗла бас таньлдулв. Эн керг-үүлдвр хальмг улсин сойлыг, авъясмудыг шинҗлх, олн дунд тархах, үзүлх арһ өгчәнә. Һәәхүл мөчн сарин чилгч күртл көдлхмн. Эн төсв Пальмовин нертә Хальмг келн улсин музейин, Санкт-Петербургин зәңглһнә платформин «Зов земли» әңгин дөңгәр бүрдәгдв. Аҗин Светлана, Якшин Эльвик, «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. Хальмг келн улсин оркестр эврә үүдәлтән Москвад одҗ үзүлхмн. Мөчн сарин 10-ла «Вселенная звука» нарт-делкән көгҗмин фестивалин йовудт мана үндсн оркестр түрүн болҗ Москван консерваторин Рахманиновск залын тәәз деер наадхмн. Эн өдрмүдт белдвр кегдҗәнә. Артистнр Хальмгин нертә көгҗмчнрин үүдәврмүд наадҗ, соньн программ үзүлхмн. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Байрта харһцхай.